Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya, Mang Cek Bi Cek? Ketemu lagi sama Ujuk Ulu Ilir, eh. Nah, hari ini kito rewangnyo Om Buyung, biaso, ya. Preman Jakarta. Satu. Hah? Jakarta. Iya kan? Bukan preman bakso, Om? Bukan. Bukan, eh? Jakarta jam sepi. Oh, jadi ngapa banyak pegangan, Om? Pegangan apa tu? Bocah. Apa ni, Om? Bigo? Eh, Bigo. Jangan disebut. Oh, iya. Oh, iya, ya. Kayak sensor main nanti ni, Cek. Maaf lah, Mang Cek. Jadi hari ini kita pengen kelakar betok lagi, Mang Cek. Nak ngelakar betok ki yang lagi terjadi viral di dunia ni lah, Mang Cek. Itu virus corona ni nah, Mang Cek Bi Cek. Jadi kita agak bahas dikit, Mang Cek Bi Cek, biar banyak dapat bocah. Nah, jadi kito bahas yang konten ini, Mang Cek Bi Cek, idak bermaksud apa-apa. Cuman kan posisinya lagi lockdown galo kan, jadi di rumah lemaknya nonton kami, Mang Cek Bi Cek. Jadi biar ketawa, biar ada hiburan di rumah. Jangan serius nian kan dengan apa yang sekarang ada di Palembang, apa di dunia ni lah pokoknya. Dah, eh. Dia mana tahu? Jangan banyak metu. Ah, dia apa? Ayo, mata rantainya begitu. Oh, ini benar. Mata rantai. Oh, ya, jadi, sehat, Pak. Jadi kita harus ngerti aturan pemerintah, kan? Saran pemerintah, ya. Oh, iya. Supaya di rumah aja. Ah, iya. Biar wabah itu tidak menular-menular terus, Mang Cek. Iya, bahaya, kan? Tapi kebanyakan di rumah, dampaknya bahaya juga. Nah, apa dia gitu? Ah, dia tu. Ah, apa? Berapa hari, Cek, di rumah? 14 hari, kata pemerintah. Ah, kenapa? Baca positif, rumah. Oh, iya. Ada bagus dulu. Iya, benar. Betul, Cek. Iya, benar, eh. Nah, semalam yo, gue tanya yo, cerita yo. Aku ni kan di HP, di IG tu, eh, di foto-foto tu, eh. Oh, di Facebook, aku tengok kan, budak ni masih muda kan lo. Iya. Iya, jadi pas paginya tu aku buka HP lagi, aku tengok lah tua jadi lo, budak-budak kecil SD, SMP lo. Berapa? Enak tu rupanya. Tanya tu? Tua lo. Ini begitu lah tu. Banyak di rumah aja tadi? Iya, di rumah aja. Jadi, kalau menurut kamu virus ini ni obatnya apa lah biar obat? So, itu apa tu? Idak lagi menular lah, macam mana kan? Belum ketemu obat. Tapi ke sini. Solusi di rumah aja terus. Di rumah aja, iya, oke? Ya, nak kata menghindar. Menghindar, ya. Isolasi, Cek. Iya, iya. Bukan isolasi untuk lab itu, Cek. Sebenarnyo benar emang, Om, kalo penyakit ini ni idak bisa dideteksi. Yang sehat ini bisa buat virus, Om. Tak siren aja. Tak siren, iya. Oh. Asal aja. Sebenarnyo kita ni niru itu, tapi las meter gitu, Om, eh. Las meter, eh? Iya. Iya, bukan murid, Om. Bukan. Kalau parak-parak kagek laju pula uji gila ni kita. Nyambar, ya. Iya. Nyambar bocah, ya. Jadi obatnya apa, Om? Kalau, tak tahu, eh. Jadi, kalau aku menurutnya, Om, kalau 14 hari di rumah itu, Om, obatnya itu dari namo dia tu lah, Om. Corona tadi. Corona tadi. Apa tu? Kopi, rokok, nasi, Om. Nasi. Nah, kito ni lah ada kopi, Om. Kopi. Lah ada rokok. Oh. Nasi, Om, lah tu. Nasi, ya. Rokok dulu, Om. Banyak-banyak makan ya. Banyak makan ya, biar sehat, Om, eh. Yo. Vitamin. Oh, benar, benar. Masalahnya tu, tengok, itu tu biar apa tu? Imun, tergantung imun kito, daya tahan tubuh kito. Hormon juga sih. Iyo, betul. Makanya jangan sering tu keluar tu. 14 hari tadi tu. Iya. Tapi bini yang positif kan tu. Berarti di mana keluar? Dalam apa di luar? Tembak pojok tadi. Tembak dalam, tembak pojok. Tapi, Cek, mau mana, Cek? Yang di luar-luar tu masih harus keluar, Cek? Iya kan, Cek? Ojek online, buruh bangunan. Nah, itu. Ngacak, Cek. Stay di rumah aja, Cek. Iya, itulah. Mikir mereka juga lah sebenarnya. Susah, susah, nak. Iya, ada yang motor kredit, rumah kredit, yang anak selusin belum tahu itu kan. Apa sih, lagi baca? Gitu. Jadi mati dia, kan? Komen, itulah sebenarnya. Bingung juga orang. Pakai masker, ya? Ah, iya, benar, Cek. Masker banyak jualan ini. Banyak, banyak. Di MP Mangkunegara? Itu masih di, murah masih di, Cek. Langsung dari situ lagi ada nomornya lah tu, eh. Beli banyak, Cek? Hah? Beli banyak, dapat diskon, ya? Diskon, beli. Kalau saya ndak salah harganya 100 ribu nih. 100 ribu ya? 100 ribu, eh? Kalau ecer-eceran, Cek? Nah, eceran sikok 10 ribu kan, tidak salah. Kayak gitu juga nomor lah ini, Om, eh. Oh, tu banyak rasa. Iyo, ini nomornya, Om, lagi, Om, eh, kita, ya, biar itu teleponnya langsung ke nomor yang kalau nak mesen masker, eh. Iya. Nawar-nawar boleh, Cek? Nawar boleh. Tapi cewek, Cek? Iyo. Iyo. Jadi, Mang Cek Bi Cek, eh, kalu nak beli masker, apa, cak ini, kagek lah nomor di bawah ni, Mang Cek, eh. Hubungi, Mang Cek. Murah, Mang Cek Bi Cek. Kalu beli banyak, dapat diskon. Kalu beli ikoan, harga normal gitu dia. Koko tu jualan apa, Pak? Banyak. Siapa nih? Nah, dio wallpaper ado, Om. Mati kokonya. Yo, cakep oke, Om, banyak duit, banyak aja. Wallpaper sih. Wallpaper, terus florist juga ado, Om, papan bunga, Om. Yo. Banyak duit. Nah, kalau warung kopi lagi dak boleh sekarang. Lagi, kan? Cek. Jadi, yo, sudah lebaran, sudah lebaran, selesai ke. Kalau besok, yo. Ini. Ado main musiknyo, Om, Cek? Ado. Oke, ya. Iyo, oke, ya. Nak break dance, ya. Tapi nanti kebalik jadi. Jadi balik ke virus lagi, Om, itu. Virus corona tadi. Nah, ya, jadi benar, Mangcek Bicek, eh, jadi turuti bae aturan pemerintah, Mangcek Bicek, eh, saran aku, eh. Biar mata rantai virus ini putus. Betul. Iyo, jadi mudah-mudahan cepat kelar yang musibah yang kita alami sekarang ini, Mangcek Bicek. Amin. Nah, balik ke masker lagi, Mangcek Bicek. Masker lagi. Ado lucunyo, Mangcek Bicek, eh. Oh. Kakek-kakek ini. Nah, dak tahu apo, pokoknyo kalau ado masyarakat di sana sekitar, kalau ado lebih masker, njuk bae kakek ini. Masalahnyo sih ya, Mangcek Bicek. Iyo, betul. Njuk. Dak tahu daerah mano, ado video lagi, bukan. Jalan, ya? Iyo, jalan, jadi pakai masker tuh, Om. Itu, Om, celana dalam, Om. Besak, Om, kan dak tahu berapa itu, Om. Iyo, kan ado video, aku tampil videonyo, Om. Lucu. Aduh, dah. Ah, dah. Jadi, itulah, Mangcek, eh. Kito di keluarga bentuk ni, istilah tu, ngelemak Mangcek Bicek di rumah lah, dengan kito kelakar. Cuma kalau dak lucu, Mangcek Bicek, tolong dikasih saran bae masalah ini. Di komen apo, Mangcek? Di komen. Nah, oh, apo di komen kamu, di komen kamu ngomong kurang apo ni aku, Mangcek Bicek? Kurang apo? Itu motivasi untuk aku khususnyo, Mangcek Bicek. Iyo, ulu. Iya, iyo, ujuk ulu ini tu. Ujuk ulu. Biar tambah strong, biar semangat lagi buat konten-konten itu. Wah. Boleh, boleh, boleh. Jadi, jangan lupo, Mangcek Bicek, eh, like, yo, so, like, comment, subscribe. Lah, Mangcek Bicek, tidak bayar doso. Sepi di situ. Yo. Sepi habis. Iyo, insya Allah kalau rezeki Mangcek Bicek kito ado giveaway, ya, gek? Apo tuh giveaway tuh? Kamu yang aktif komen, Om, yang aktif like. Hadiah dio tuh. Hadiah, kan? Kalau dak pantang. Iyo, kalau ado rezeki, kalau ado duit, Om, kito undang dari sini. Iyo. Kito giveaway. Wah, kito tanyo, gek. Konten. Risiko lah, ya? Nah, itu. Kalau ado rezeki lagi kito omongin. Video kapan yang aku encek-encek ni? Nah, lagi kamu jawab. Ha, dah cepet dio itu dah. Jadi aku. Boleh, boleh. Nah, itu. Nah, jadi yang pengen nak melok konten ni termasuk di CR, pengen pelanggan bentuk sini, eh. Komen bae tu. Komen, komen. Aku melok tu. Ya, kito inbox, ya. Yo, inbox, ya. Tapi kalau Om Boyong, cewek. Yo. Bocah-bocah, jola-jola, aduh. Oh, iyo. Pokoknyo komen ke lain. Yo. Subscribe tadi jangan lupo. Ya, sub, jangan lupo like, komen, subscribe. Itu bae, kito minta yang maju, ya. Bantu Palembang nih maju, Cek, kapan lagi dulu kamu nih maju. Tanpa kamu aku nih bukan siapo-siapo. Om. Woi, bagus suara kau kan? Bagus. Jadi keno angkat ya, Dok? Di bawah tu. Bagus, Dok. Jadi keno angkat ya? Jadi juga. Sako, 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 sako. Angga Chandra putus ya? Oh, putus. Di Suaka jauh. Putus. Ari Lasso idak. Wah, ngapo? Murah, Cek. Murah, Cek. Tapi perasaan aku hari ini hari Minggu, Om. Hari ini, yo, Minggu, Cek. Bukan hari Lasso, Cek. Dio Sabtu. Besok Minggu. Bukan hari Lasso. Berarti lusa. Hah? Lasso. Tidak kamu hari Lasso. Lasso. Oke lah, itu deh Mangcek Bicek, eh. Yang mungkin biso kami kelakari hari ini, Mangcek Bicek, eh. Jadi, Cek. Mangcek Bicek, eh. Ngapo? Besok undang siapo, Cek? Besok rencana kito nak undang Mamang Gojek. Oh. Mamang Gojek, Mangcek Bicek, eh. Kito nak nanyo seputar penghasilan dio lah, terus pendapatan dio berapo sekarang, sejak ado wabah ini, yo, terus ado tindakan apo, bantuan apo dari masyarakat Palembang ini, khususnyo di Tanah Cipek, kito biso mendukung Gojek. Jadi, tetap nonton channel kito, Mangcek Bicek, eh. Nah, ini lagi, Mangcek Bicek. Apa aja? Serius? Ah, yo, Om. Apa? Ini serius, Om, jangan berantem, Om, ndak boleh, Om. Jadi, nomor apa sih? Yo. Jadi, pesannyo turuti bae aturan pemerintah yang sekarang. Dio ngomong di-lockdown, yo lockdown bae, biar mata rantai virus ini kelar, deh. Jadi kito pacak lebaran. Yo. Jadi, oh, pacak sanjo, ya? Iyo, pacak sanjo, pacak silaturahmi. Yang kawin pacak kawin. Orang lagi, nah, bener tuh. Banyak kan yang belum kawin, ah? Iyo, dak lamo kan nikah duo orang itu kan. Kesian kawan fotografer itu. Iya, iya. Kate. Nah, itu ya. Lagi dio lupo, Om. Mano nih? Iya, kan. Siapo namonyo? Tony, Tony. Anton 19. Anton. Ya, semoga Anton kan order juga ya, corona ya. Nah, itu lah, ucapkan pengasih di depan itu, enggak jelas. Nah, apa lagi masih ingat tiga? Masih di depan. Apa lagi? Saudara. Lawan. Iya. Kayak kucing. Iyo. Ya, Mangcek Bicek, mungkin itu bae untuk konten hari ini, Mangcek Bicek. Salam. Nah, aku Andre. Aku Eri. Wah, kami tahu. Ya sudah. Oke. Hah? Oke. Oke, ya sudah. Makasih Mangcek Bicek untuk hari ini, Mangcek Bicek. Nah, sampai ketemu di konten selanjutnyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek.